DCC wa Chuka Igamba Ng'ombe natumite ikanukia kiri aritwa na arimu baria bomba kwithirwa na ithugania ria kwia kigerio, akiuga ati bakajukirwe itagaria ria kiwatho. Akiaria kagita ga kurugura igerio bi muciine jwa Chuka, abisa uju ariuga nkuruki ni bethiritwe bagika micemanio ya kung'ana kwaririria ukaria bwa aritwa kagitene gaka ka igerio. Munene wa mathomo gicigone kiu kagitene kau nawe natumirite ategi utati na miaka ya au kabere mwaka juju gutina ikarika ria aritwa kwewa ana, no kuri na mwari umwe uri cibitari ya Chuka General akiamukaira utungata nyuma ya kwajua mbere ya kigerio kwambiriria. Samuel Gaishima na nteto iji. Arimu kuuma ituo 43 bia kuruthira kigerio gia KCSE ndeni ya sub-county ya Chuka baraukite rukiri gacaitiri gikumbini kia igerio obichini ya DCC wa sub-county inu ira iri mucii wa Chuka kujukia igerio bia ituo biago. Aritwa ba kirachi kia bina cukuru cia secondary bakiambagiria igerio bibi bia KCSE itigere mianka yingi yiri kigerio giki kirekano nakio nuntu bwa kungura kwa mutaratara wa mbia wa kithomo wa CBC. In Chuka sub-county, we have opened the container at the right time as required by KNEC at 7, witnessed by all the security team of the sub-county and also the education officers of the sub-county. All the center managers of the 43 centers witnessed the opening. They have picked their exam papers for the day and they have all been ferried to their respective centers. Kuringana na mwerekeria wa kithomo wa sub-county ino ya Chuka, Mohamed Abdi, gataria na agu mbereni, ara aritwa nkutho baari baigagua bakiruthira igerio bibu ndeni ya wadi cia maternity, mwanka uju i muritwa umwe gaki akuruthira igerio bibu cibitari ya rufaa ya Chuka nuntu bwa mbajua. Tuko tuna mtoto mmoja ambaye ako mgonjwa from Ikawa Secondary, na tumehakikisha atafanya mtihani yake akiwa hospitali, Chuka General Hospital. DCC wa sub-county ya Chuka, Angela Wanyama, akejaga aritwa baba, aciari amwe na arimu wirane ati kuri na ukaria bukugana kagita ka igerio bibi. We have arranged security for all the schools and no school has any challenge as per now. Shule zote ziko sawa. Na pia tunashukuru weather pia imetufavor, so hatujapata any incidences ambapo mtihani unashindwa kufika kwenye shule. Angela narutite mukana kiri baria bakagwatikana na wamba bwa igerio. We've been having briefings, eh. Tumekuwa tukikutana kwa mikutano mingi sana kuhusu huu mtihani. Hata tukakutana na the cabinet secretary mwenyewe kule Nairobi. Na center managers and supervisors na wanafunzi wote wanajua kwamba hawafai kufanya makosa yoyote katika mtihani huu, kama wizi wa mtihani, na wanajua kwamba in case mmoja apatikane, lazima atachukuliwa hatua. Kwa hivyo, nawasihi walimu wote na wanafunzi wasijaribu kufanya chochote ambacho kinaweza leta irregularities kwa mtihani, wasijaribu kuiba mtihani, sababu tutawachukulia hatua ya kisheria. Nkiripotera Weru TV kuuma gikumbini kia igerio gia sub-county ya Chuka, mbitawa Samuel Gaishima.